बतलिंतंग इत्तेके सूडट। इद कर्सा पाटा, बती गावगडतुर पेद्दल्कना पाटा सूडट। मामूली कर्सा पाटंगगिर इच्चोर अर्थम मंता सूडट। सांगो होय, सांगो होय, बोना बडदे निहकिट, सांगो देवी, बोना बडदे निहकिट, बोना बडदे निहंतिट, निहंतोम इंतिट मति सूडट। अगा सिरी बार नीवये देवारी दादा तकने इचि चिग्गे वानेके पाटाता बच्चोर अर्थम नम चतुर। सांगो होय, सांगो होय, पाटलाना बडदे निहकोम, सांगो देवी, पाटलाना बडदे निहकोम। सूडा, पाटलाल माक बलगम मंतोर, मा नाटनोर पेद्दल माक बलगम मंतोर। सूडा, सूडा, बच्चोर पेरसांग गोष्टिंग उंदी जागा, उंदी जागा तच्चेर, तच्चेर, करसवाल पाटा, गुल पेरसा पेनदा पाटा आयो, गुल वेले खरे माय वकने, अद पाटा सिले, बच्चोर पेरसा ज्ञानम सूडट। इच्चोर पेरसा ज्ञानम उंदी उंदी करसा पाटातगागिर मंजी मते कीता वाचेर, वाचेर, सूडिचेर, सूडिचेर, सप्पाई सूडिता, उंडे गिर मत्तंग गिर सूडितेके समदी सूडित पजे, मराट गिर मनवट सूडी अंते केतिर गी। इच्चीना कदे लाचिने इच्चोर पेरसता पाटातगा लास्तुन बतलिंता सूडट की। सांगो होय, सांगो होय, मी पाटलाल बोरू, सांगो देवी, मी पाटलाल बोरू? बोर आंदुर मी पाटलाल? अस्के पाटलाना पोरोल वेहांतंग। इदु बगटा वारंतंग गुंजड़ता बाई। नी रिकॉर्डिंग तो समुदे 8-15 रोज तक रिकॉर्डिंग कीतम सूडट। ठीक है, बता वारंतंग अन बगले तक अद नाटनोर पाटलाना पोरोल। गुंजड़ता बाई को वार्ता है। सांगो होय, सांगो होय, मा पाटलाल लक्ष्मण, सांगो देवी, मा पाटलाल लक्ष्मण, मा पाटलाल लक्ष्मण आलो। इंता तो इगट पाटा मारा। बोना बडा इचु चित गिरे, मी मलयाला ते गिर बड़िन दाया। तमंते सापड़े माते मोड़ चुडुक चुडुक माते गिर, प्रजा गिर सपोर्ट कियाना, चुडुक गिर मनी, बच्चों को मद्दत निल्लाना, इचु चीन मद्दत ना दाया। बदे गिर नारा, इदे आयोके बच्चों को नाक लोग मंते, इचु चीन दायलगा इद व्यवस्था। इदु सोबाते ताकवाल व्यवस्था। वरोनक वरोर अधिक आयवकने, बोनके बोर अधिक आयवकने, बोनके बोर कमी आयवकने, प्रेमते, सोबाते, धर्मते, सत्यते, इचु चीन ताकसेर सूडितेके संविधान था। इचु चीदु वरवगड़ मंजी पाटा, अनि पेनगड़ मंजी पेनदुन संबंधमना पाटा नंगा वार्तकु। अनि बेहेकुनु नारगड़ तुरको पाटलान संबंधम मंता सूडी। ये चीन उंदीतकुंदी संबंधम।